Terā, hoa here mā, ʻia ora na faʻahou ā tātou i tō tātou fārereiraʻa faʻahou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Haʻamāuruuru ā tātou i tō tātou Atua, ʻoia e ʻāmui nei ia tātou i teie hora nei, mai tā tātou i mātau atoʻa, i roto i teie faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau a tō tātou Atua, nā roto i te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, teie mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā te Atua e hōroʻa mai nei, nō te tautururaʻa iho ā ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e tā tātou tiʻaturiraʻa i tō tātou Atua. Nō reira, ʻia ora na maitaʻi ʻoutou, tō niʻa mataʻi nei, tae noa atu i tō raro mataʻi mā, te pae Tuamotu, Tuhaʻa Pae mā, e tae roa atu i te pae Nuʻuhiva mā, e ʻoutou atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra te faʻanahoraʻa i rāpae aʻe ia Pōrīnetia, ʻia maitaʻi roa atoʻa tātou i roto i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tētahi atoʻa tāpaʻo aroha e faʻatae atu ia ʻoutou e pārahi ra i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻAore rā ʻoutou i niʻa iho i tā ʻoutou mau vāhi ʻohiparaʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i roto i teie fārereiraʻa nō tātou. E roaʻa i te haʻamaitaʻiraʻa a tō tātou Atua. ʻOutou atoʻa e tere haere ra nā niʻa iho i tā ʻoutou mau pereʻoʻo, e faʻaroʻo mai nei te mau faʻanahoraʻa atoʻa. ʻIa tauturu atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, i roto i teie faʻaroʻoraʻa mai, te faʻaroʻoraʻa mai te parau a te Atua, teie mau haʻapiʻiraʻa tāna i hinaʻaro nei e hōroʻa mai nō tātou pāʻatoʻa. Nō reira, ʻia maitaʻi roa tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, i raro aʻe i te aroha a tō tātou Atua. I teie poʻipoʻi nei, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻi mai i tō tātou ʻorometua Manate, mai te pae Nuʻuhiva mā, ʻia ora na maitaʻi tō ʻorometua Manate, māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora roa te Nevada, tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E maha māuruuru atoʻa tātou i te Atua, tō tātou fārereiraʻa, i roto i teie nei rāveʻa, o te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, e teie poʻipoʻi tā tātou atu mau parau ʻāpī, nō teie hepetoma. Tātou pauroa tei faʻaroʻo mai, tei mātaʻitaʻi mai, ʻia ora tātou i roto i te aroha o te Atua. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Manate. E haere roa tātou i te pae Moʻorea, e piti ā nā ʻorometua tā tātou e fāriʻi mai i teie poʻipoʻi, fāriʻi mai rā tātou i tō tātou ʻorometua Taputu, i teie poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi tō ʻorometua Taputu i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. ʻOia, nā reira te Nevada, māuruuru maitaʻi i tō tātou fārereiraʻa, māuruuru i te Atua i tōna maitaʻi rahi, tōna here, e ʻo tei faʻatiʻa ʻia putuputu ā tātou i teie poʻipoʻi, nō te haʻapuroro i tāna parau. ʻIa haʻamaitaʻihia ʻoia, e ʻia riro te reira haʻamaitaʻiraʻa nō ʻō mai iāna ra, ei ʻoaʻoaraʻa nā tātou pāʻatoʻa tāna mau tamariʻi. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, tō ʻorometua Didier atoʻa i rotopū ia tātou mai te fenua Moʻorea atoʻa mai, ʻia ora na atoʻa ʻoe tō ʻorometua Didier, e māuruuru ā i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E, ʻia ora na, ʻia ora na Nevada, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa nō teie ra tau. Mau tei faufaʻa roa atoʻa teie, inaha e mea te faʻatauraʻa i tō roto mau utuafare, mea ʻōhie roa te faʻanahoraʻa, tei roto roa nā te tariʻa o te taʻata. Terā ia, ʻia ora na faʻahou. E, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tō ʻorometua Didier. E ʻoutou atoʻa nā ʻorometua tei ʻāmui mai i teie poʻipoʻi ʻāpī, e i roto i te mau poroʻi faʻatau aroha i tō tātou nūnaʻa e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, hou tātou e haere roa atu i mua, e ani na vau i tō tātou ʻorometua Manate, tō ʻorometua Manate, nehenehe ānei ʻoe e ʻōmua ia tātou nā roto i te tahi tumu pure, māuruuru maitaʻi. Nō reira, pārahi ana i roto i te pure, tō mātou Metua i te raʻi teitei, Fatu o te mau fatu, Ariʻi o te mau ariʻi, teie poʻipoʻi, tē faʻahiahia nei mātou i te tuatāpapa faʻahou i tā ʻoe nei parau, ʻo tā ʻoe atoʻa e haʻapiʻi ia mātou i teie poʻipoʻi, e hau atu ra te reira i roto hoʻi i tā mātou haʻapiʻiraʻa Tāpati nō teie hepetoma. Nō reira, ʻia pārahi mai ʻoe i rotopū ia mātou, hōroʻa mai ʻoe i te ʻite i te māramarama, e ʻia pāpetito atoʻa mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi. Tā mātou ia pure, fāriʻi aroha mai i roto i te iʻoa mana o Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi, e tō ʻorometua Manate, nō tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa, e haʻamoʻehia tō tātou mau taeaʻe haʻapaʻo pitopito, ia Mauna mā, māuruuru atoʻa ia ʻoutou, ʻia nehenehe te Atua e tauturu atoʻa mai ia ʻoutou i roto i tā ʻoutou mau tāreni e mau nei, ʻia nehenehe maitaʻi roa te parau nō te haʻapuroroʻahia te parau a tō tātou Atua. Nō reira, e hoa here mā, hou tātou e haere mai ai i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma ʻāpī, nā reira vau e hōroʻa atu, e faʻaea mai ʻoe te ʻorometua Manate, i te tahi mau manaʻo pūʻohuraʻa nō teie haʻapiʻiraʻa tā tātou e hiʻo mai nei, i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, Nevada, mai tā tātou e tuatāpapa iho nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, terā ia ʻaroraʻa i niʻa i te raʻi. ʻAore rā, terā mau ʻaroraʻa e tupu ra i roto i teie nei reva tā tātou e ʻite nei, tē ʻite nei tātou ē, e piti ʻohipa e tupu ra, tē vai ra te ʻino e te maitaʻi. ʻAore rā, tē vai ra te mau faʻanahoraʻa tano ʻore, e te tahi mau faʻanahoraʻa mea maitaʻi roa. I reira tātou i uiui ai terā hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō hea roa mai teie mau ʻohipa? Nō te aha e tupu ai teie ʻohipa i roto i te oraraʻa o te taʻata nei? ʻAore rā, tē ʻite pāpū ra tātou ē, teie ʻohipa, te ʻaroraʻa, ʻaore rā, terā tamaʻi rahi, ʻo tei tupu i niʻa i te raʻi, ʻo tei tupu faʻahou ā i teie mahana, i roto ā i te maitaʻi e te ʻino, e i roto pū atoʻa ia i te Atua, e ʻo Tātane. E nō reira, tē ʻite pāpū ra tātou ē, mai te peu ē ʻua tupu terā mau faʻanahoraʻa i roto i te Atua, e ʻo Tātane, e aha paʻi tō tātou huru i teie mahana? Nō te aha tātou e ora ai i roto i teie mau fifi tā tātou, i roto i teie nei oraraʻa tā tātou e ora nei? Terā rā, taeaʻe Nevada, mai tā tātou e ʻite nei, maoti teie ʻohipa i tupu, tē vai noa ā te here, te aroha o te Atua i roto i te taʻata nei. ʻAita ʻōna i faʻataʻa ʻē noa atu ia tātou, ʻia ʻore tātou e ō atu i roto i te reira, nō te mea, tē hinaʻaro atoʻa nei Ietu Metia e haʻapiʻi ia tātou, ʻaore rā, tē vai ra te tahi mau haʻapiʻiraʻa, ʻaore rā, tē vai ra te tahi manaʻo tō te Atua i roto i te parau, nō te ʻohipa e tupu ra i roto iāna, e tae noa atu i teie mea rahi tāna i poiete, ā? Nō te mea, ʻua rahi te mau uiuiraʻa i uiuihia i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō te aha paʻi, ā tahi, teie uiraʻa, nō te aha paʻi ʻaita ʻo te Atua i haʻamou roa ia Tātane, nō te aha ʻaita te Atua i haʻamou te ʻino i roto i tō tātou nei ao, ā, ʻaore rā, i roto roa i te raʻi, i roto i te ao raʻi, te vāhi i pārahi ai te Atua. ʻAita roa atu te Atua i nā reira, nō te mea, mai tā tātou ʻīrava i faʻahitihia nei, e aroha te Atua. Tōna auraʻa, ʻua hiʻo mai tātou, mai tā tātou e tuatāpapa mai, mai te haʻapiʻiraʻa mātāmua, tae roa mai teie nei haʻapiʻiraʻa 10, tē tuatāpapa nei tātou te parau nō te aroha, e te parau tiʻa a te Atua. ʻAita te Atua i haʻamou i te reira, ʻua vaiiho noa ra te Atua te reira, ʻia nehenehe nā tātou noa iho e māramarama, e nā tātou noa iho e ʻite, e aha tōna ananahi, ʻaore rā, e aha tōna te taime haʻamou ai ʻoia. Nō reira, teie ia tātou, i teie poʻipoʻi, e tuatāpapa faʻahou ā tātou, nō te haʻapiʻi faʻahou ia ia tātou ē, tē vai ra te mau ture, ʻaore rā, tē vai ra te tahi arataʻiraʻa, te tahi ture, nō te aha i nā reira ai? Nō te aha, nō te mea, mai tā tātou e ʻite iho nei, ʻo te Atua, e aroha te Atua. E aha paʻi te tahi mau mea e tūraʻi ai te Atua i te here? ʻUa here te Atua i te taʻata hara, te taʻata ʻino, e ʻua here atoʻa te Atua i te taʻata maitaʻi. ʻUa ʻite rā tātou ē, i teie mahana, ʻaita hōʻē taʻata maitaʻi roa i roto i teie nei ao, maoti rā ʻoia anaʻe. E te mea ia tā tātou e ʻite nei, i teie mahana, noa atu tei pihaʻi iho tātou i te Atua, e aha tātou e manaʻo ai ē, eʻita tātou e fifi, tei roto atoʻa ra tātou i te ao hara, te ao ʻino. Nō reira, ʻua rave te Atua ia tātou, ā? ʻUa faʻanaho te Atua i te tahi mau faʻanahoraʻa maitaʻi nō tātou, noa atu tē vai ra teie mau fifi. Tē ʻite ra tāua ē, tē vai ra te tahi ʻumeʻumeraʻa rahi, i roto i te Atua e ʻo Tātane, i roto i te maitaʻi e te ʻino, e ʻo vai te mau feiā e ora ra i roto, ʻo tātou ia te taʻata nei, te mau feiā atoʻa i raro aʻe i teie raʻi, teie paraneta tā tātou e ora nei, ʻo tātou tei roto i teie nei fifi rahi e tupu ra i roto ia te Atua e ʻo Tātane. Nō reira, taeaʻe Nevada, te mea tāʻu e hinaʻaro atoʻa, nō te pūʻohuraʻa ia i teie mau manaʻo, ʻo te haʻapiʻiraʻa tāpati i maʻiri aʻe nei, tē ʻite ra tātou ē, ʻaore rā, nehenehe paha tātou e poroʻi atoʻa i te mau feiā atoʻa, mā te parau ē, hoa here mā, tei roto paha tātou i te tahi ʻārepurepuraʻa i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa arataʻi mai te Atua ia tātou. Hou atu ra te reira, teie paʻi ʻārepurepuraʻa, teie fifi e tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa, tē faʻahiti nei te parau a te Atua, ʻua tupu aʻena taua mau fifi ra i niʻa i te raʻi, e horo i te Atua, e tē tāmau noa ʻoia i te tupu tae roa mai ia tātou nei. Terā rā tē vai ra tōna ʻōtiʻa, tē vai ra rā tōna hopeʻaraʻa ʻo tā tātou ia i tīaʻi nei i teie mau mahana i mua. Nā tātou rā i teie mahana e aha, ia tātou e, tē parau ra ʻo Ietu ē, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Nō te aha Ietu i parau ai terā parau? Nō te mea, tē vai ra hōʻē ʻohipa faʻahiahia tā Ietu i vaiiho nō tātou, maoti rā, te upoʻotiʻaraʻa tātou i roto i teie nei tamaʻi rahi, i roto i Tātane e ʻo te Atua, i roto i te maitaʻi e te ʻino, maoti rā, ʻia tuʻuraʻa ia tātou, ia tātou iho, i roto i tōna rima, mana hope, i roto i te rima o Ietu Metia. Terā ia te tahi manaʻo, nō te haʻamanaʻoraʻa ia tātou i terā haʻapiʻiraʻa i maʻiri iho nei. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Manate, nō te reira mau manaʻo pūʻohuraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa tā tātou i hiʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻOia, mai tā tātou i ʻite mai ē, tē vai ra terā ʻaroraʻa o tei tupu nā mua roa i te raʻi, te vāhi ia terā te Atua, te tahi merahi maitaʻi roa, i roto i tā te Atua pohe i te raʻi ana, ʻo Rutifero. Terā rā, tē vai ra te tahi ʻohipa tei pihaʻi mai i roto i tōna ʻāʻau, hinaʻaroraʻa ʻoia ē, e haere e nā niʻa aʻe i te Atua, te tumu ia terā tiʻavaruhia mai ʻoia i raro nei. Terā rā, ʻua ʻite atoʻa tātou ē, tē vai ra te tahi mau merahi, tei ʻāpeʻe atoʻa mai iāna, hōʻē tuhaʻa i niʻa iho i te toru. Terā ia, e hoa here mā, mai tā tātou i ʻite, e ʻere ʻo Tātane anaʻe tei pou mai, tē vai atoʻa ra terā rahiraʻa mau merahi i pou mai i roto i tō tātou ao. E ʻite ra ia tātou i te rahi o te fifi tā tātou e nehenehe e fārerei, nā roto i teie mau faʻanahoraʻa a te ʻenemi, o te tiaporo, e ʻeiaha noa ʻōna anaʻe, e tōna atoʻa ia mau teuteu. E te fifi ia tā tātou e fāriʻi noa ra i teie mahana, e tae mai i teie mahana tā tātou e paraparau nei. E nō reira, i teie hepetoma ʻāpī, tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa tā te Atua e hinaʻaro ra i te hōroʻa faʻahou mai ia tātou, e te tumu parau, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te ture o te mau ʻeufe, te ture o te mau ʻeufe. Hinaʻaro nei au e taiʻo atu tā tātou ʻīrava tāmau nō te hepetoma nei, e arataʻi ai tātou. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻo tei rave i te hara ra, nō te tiaporo ia. I rave na te tiaporo i te hara mai te mātāmua mai ā, nō reira i faʻaʻitehia mai ai te Tamaiti a te Atua ra, ʻia haʻamou ʻoia i te ʻohipa a te tiaporo. Ioane 1, te pene 3, ʻīrava 8. Terā ia tā tātou ʻīrava tupu nō teie hepetoma taʻatoʻa tā tātou e tuatāpapa mai i teie mau parau atoʻa, nō niʻa iho i teie tumu parau tā tātou i hiʻo nei, ʻoia hoʻi, te ture o te mau ʻeufe ra. E mai tā tātou i hiʻo mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, e teie ia hepetoma tā tātou e rātere atu, te tahi mau tumu parau faufaʻa rahi roa tā tātou e hiʻo mai i teie hepetoma taʻatoʻa. E nō reira e ʻōmua ia tātou nā niʻa iho i teie tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, e ʻia au i tā tātou ʻīrava, mea maitaʻi roa te arataʻiraʻa te ʻīrava, te parau ra paʻi te ʻīrava mātāmua ē, tē nā ʻō ra paʻi ʻo te parau ē, ʻo tei rave i te hara ra, nō te tiaporo ia. I rave na te tiaporo i te hara mai te mātāmua mai ā. Terā ia i faʻahitihia iho ra e tō tātou ʻorometua Manate, terā tiaporo, e ʻere ʻōna i te tiaporo nā mua aʻe, ʻo Rutifero ʻōna, i muri mai rā, terā tupuraʻa terā mea i roto i tōna ʻāʻau, haere ʻōna nā niʻa aʻe i te Atua, terā ia te taime ʻoia i riro mai ai ʻo Tātane, ʻaore rā ʻo te tiaporo, ʻaore rā taua ʻōfī tahito ra. Nō reira, haere mai tātou i niʻa iho i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, te hōʻē merahi tāpeʻahia. I roto ia i teie tuatāpaparaʻa nā tātou, e hiʻo ai tātou e aha te ʻohipa e tupu ra, nō te aha te reira ʻohipa e tupu ai, e mai tā tātou atoʻa i ʻite ra, tē vai ra terā ʻaroraʻa i roto i te maitaʻi ʻino, i roto i te Atua e ʻo Tātane, e terā mau mea atoʻa i roto i te univera tā tātou e ʻore e ʻite atu ra. Nō reira, e ʻorometua Taputu, roto paʻi i teie tumu parau tā tātou, i teie poʻipoʻi nei, tē vai ra te tahi pene parau tei hōroʻahia mai ia tātou, i roto i te Taniera, Taniera pene 10, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 14, terā rā, hiʻo mai tātou i terā ʻīrava 12 e te ʻīrava 13. E haʻapaʻo i te haʻapiʻiraʻa nō taua ʻati rahi, terā ʻati rahi o te univera. E haʻapaʻo i te ʻohipa e tupu ra i roto i te univera, ʻia au i teie pene parau tā tātou e hiʻo nei i roto i te Taniera, pene 10, mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 14. Hiʻo mai rā tātou i terā ʻīrava 12 e te ʻīrava 13, e mai te peu e nehenehe ʻoe e taiʻo roa mai i te ʻīrava tā tātou, e ʻorometua Taputu. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e Nevada, nō teie uiraʻa mātāmua noa, e faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ia tātou ē, tei roto tātou i te pūʻoiraʻa nō teie tumu parau i tupu i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi, te ʻaroraʻa rahi o tei tupu i niʻa i te raʻi, ʻaroraʻa i rotopū i te Atua ʻo Tātane, e ʻo te tāmau noa nei ā, e tae roa mai i teie mahana, e tae roa atu i te hopeʻa. Teie nei, ʻia au i tā ʻoe parau iho ra, tā tātou tumu parau ʻāpī nō teie hepetoma, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te ture o te mau ʻeufe, ʻaore rā te mau faʻatureraʻa o te ʻeufe, e tā ʻoe ʻīrava tāmau e hōroʻahia mai ra, Ioane 1, te pene 3, e ʻīrava 8. E taiʻo faʻahou atu vau, nō te faʻahaʻamanaʻo noa ia tātou tā tātou e parau ra. ʻO tei rave i te hara ra, nō te tiaporo ia. E tē faʻaʻite ra i roto i te ʻīrava 4 o te Ioane 1 pene 3, e te hara, ʻo te aha ia, ʻo te ʻōfatiraʻa ia i tā te Atua ture. Nō reira tē faʻaʻite mai ra i ʻō nei, e te tino mātāmua roa o te rave i te reira ʻohipa, ʻo tei ʻōfati i tā te Atua ture, maoti rā, ʻo te tiaporo ia. E te taʻata noa atu, e nā reira atoʻa, teie ia tā te ʻīrava e parau nei ē, ʻo tei rave i te hara ra, nō te tiaporo ia. Nō te mea, i rave na te tiaporo i te hara mai te mātāmua mai ā, nō reira i faʻaʻitehia mai ai te Tamaiti a te Atua ra, ʻia haʻamou ʻoia i te ʻohipa a te tiaporo ra. E tā tātou atoʻa ia e hiʻo, e tūtonu te manaʻo i te parau ē, mea nāfea rā ia a Ietu i te haʻamouraʻa, mea nā roto ānei i te hāmani ʻino ra e Tātane, e rave te tahi mau ʻohipa, mai tā Tātane atoʻa e rave mai ra i niʻa iāna, ʻaore rā e faʻanahoraʻa taʻa ʻē tā te Atua i roto i te parau nō te haʻamouraʻa ia Tātane. E tā tātou taiʻoraʻa, te upoʻo parau nō teie mahana, tē hōroʻahia mai ra, ʻia māramarama mai ia tātou, e aha rā te auraʻa o teie upoʻo parau ē, te ture o te mau ʻeufe, i roto i te mau ʻīrava e hōroʻahia mai ra nā tātou i te taiʻo. Teie nei, Taniera, pene 10, ʻīrava 12 tā ʻoe e parau mai ra, e tae mai i te ʻīrava 14. E taiʻo atu ra vau mai te mātāmua roa, mai te ʻōmuaraʻa mai, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia taʻa maitaʻi, mea nāhea te haereraʻa o teie parau, i roto i te pene 10, e tae mai ai i te ʻīrava 12, e aha ia te manaʻo e nehenehe e tāpeʻa mai? Roto i te ʻīrava mātāmua, tē nā ʻō ra, e tae aʻera i te toru o te matahiti o te ariʻi o Peretia ra ʻo Turo. Faʻaʻitehia mai ai te tahi parau ia Taniera, ʻo tei maʻirihia ʻo Peretetatara, e parau mau roa taua parau ra, ʻo te taime rā i haʻapaʻohia ra, tē maoro ra ia. ʻUa haʻapaʻo atu ra ʻoia i taua parau ra, e ʻua ʻite hoʻi i te ʻōrama. I mihi noa na vau nei ʻo Taniera, e ʻa toru atu ra ʻoʻu nei hepetoma i te mihiraʻa i reira. ʻAore aʻu e māʻa maitaʻi i ʻamu, e ʻaore hoʻi e puaʻa e te uaina i ō mai i roto i taʻu vaha, e ʻaore roa vau i faʻatāhinu iāʻu, e hope aʻera nā hepetoma e toru atoʻa ra. E tae aʻera i te mahana 24 o te marama mātāmua ra, iāʻu i parahi i te hiti o taua pape ra i Hitetera, ʻua nānā aʻera vau i taʻu mata i reira, e ʻua hiʻo atu ra vau, e ʻite atu ra i te hōʻē taʻata i te ʻahuraʻa i te vavai, e ʻua tātuahia tāna ʻōpū i te ʻauro maitaʻi nō ʻUfata. E au hoʻi tōna tino i te taritita, e mai te uira tōna mata, e nā mata nō na ra mai te rāmepa auahi e ʻama ra, e nā rima, e nā ʻāvae nō na ra mai te veo faʻaʻanaʻanahia ra ia, e te haruru o tōna reo mai te reo ia o te hōʻē tiriaraʻa. I roto tātou i te ʻīrava ono, huru haʻapoto noa i ʻō nei, huru e ʻua ʻōrama mai ʻo Taniera, ʻua ʻite ʻōna i te hōʻē tino, e ʻōna, tei hea ʻōna, tei niʻa ia i terā ʻānāvai pape, e parauhia ra ʻo Hitetera. E tē hōroʻahia mai ra te huru o teie tino tāna i ʻite atu nei. E ʻia tae mai ʻōna i roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, e, ʻaore ra, te ʻīrava e iva. Tē nā ʻō ra, e faʻaroʻo atu ra vau i te haruru o tāna parau. E ʻo tā vai parau, ʻo tā teie tino, tā Taniera i ʻite atu i roto i tāna ʻōrama. I tōʻu faʻaroʻoraʻa i te haruru o tāna vaha, o tāna parau, maʻiri, mata pōiri noa atu ra vau i raro, taʻu mata i te repo. E inaha, ʻua faʻatiʻa mai ra te hōʻē rima iāʻu, e ʻua faʻatiʻa mai iāʻu i niʻa, e i niʻa aʻu turi, e aʻu ʻapu rima. ʻUa nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu e Taniera, e te taʻata here rahi hia ra. ʻIa ʻite mai ʻoe i te parau, tāʻu e parau atu iā ʻoe na. E tiʻa hua mai ʻoe i niʻa, i tonohia mai au iā ʻoe nei, i teie nei. E oti aʻe ra te reira parau iāʻu nei, tiʻa ihora vau, e mā te rurutaina. E te ʻīrava 12, tā ʻoe i ani mai, e taiʻohia atu, tē nā ʻō ra, ʻua nā ʻō mai ra ʻoia iāʻu, e ʻeiaha e mataʻu, e Taniera. Mai te mahana mātāmua mai ā hoʻi ʻoe, hoʻi, iā ʻoe i fāriu i tō ʻāʻau i te ʻimiraʻa i te ʻite ra, e te faʻahaʻehaʻaraʻa iā ʻoe iho i mua i te aro o te Atua, ʻua faʻaroʻohia tā ʻoe i ani i reira, e i haere mai ai hoʻi au nei, nō taua ani nā ʻoe ra. Tē taʻa maitaʻi ra ia tātou, tē vai ra te tahi parau, tei tae mai ia Taniera ra, e ʻia pūʻohu na e te auraʻa o teie parau, e fifi rahi te ʻati, e te ʻati o te tupu i niʻa i te nūnaʻa o Taniera, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, te tamariʻi a te Atua. E tē feruri noa ra ʻo Taniera, e aha te auraʻa o teie mau parau, e nā teie ʻōrama, teie ʻōrama paʻi, te hōʻē tino tā Taniera i ʻite atu, ʻo Ietu teie, ʻia faʻaauhia paʻi tōna parau i ʻō nei, e te faʻaauraʻa i roto i te ʻĀpōtārupo, e taʻa mai ia tātou ē, teie tino ʻo Ietu Metia ia. E tō Taniera ʻiteraʻa atu, tē nā ʻō ra, ʻua haʻa ʻōna, ʻua paruparu, mata pōirihia ʻōna i mua i te, i tōna faʻaroʻoraʻa i te reo nō Ietu Metia. E aha atu ra te ʻohipa i tupu i tōna mata pōiriraʻahia, te ʻīrava 10 ia, e inaha, ʻua faʻatiʻa mai ra te hōʻē iāʻu, i tōna rima iāʻu, e ʻua faʻatiʻa mai iāʻu i niʻa i aʻu turi, e ʻo aʻu ʻapu rima. E ʻua nā ʻō mai ra, e Taniera, te taʻata here rahi hia ra, ʻia ʻite mai ʻoe i te parau tāʻu e parau atu, faʻaroʻo mai ʻoe i te parau tāʻu e parau atu iā ʻoe. E tiʻa hua mai i niʻa. I tonohia mai au iā ʻoe nei i teie nei, e oti aʻe ra te reira parau iāʻu nei, tiʻa ihora vau, mā te rurutaina. Teie nei, ʻo vai teie, nō vai teie parau e parauhia nei, ā? E tuatāpapa mai tātou, e ʻite tātou ē, e parau teie nō Tāperiera, terā merahi tei rave mai te tiʻaraʻa o Rutifero, i te taime a hiʻa ai ʻo Rutifero. ʻŌna teie e haere mai nei e fārerei iā Taniera, e hōroʻa mai nā he parau, ā, i te haʻamāramaramaraʻa o terā mea tā Taniera i faʻaroʻo, e tāna i hinaʻaro ra i ʻite, e aha rā te auraʻa. E i haʻapae ai ʻōna. E toru hepetoma maoro nō taua parau ra, tāna i hinaʻaro ra ʻia māramarama ʻōna. E i ʻō nei, e haerehia mai paʻi e faʻaʻite iāna te auraʻa o taua parau ra. E te ʻīrava 12, nā ʻō mai ra, e mataʻu e Taniera, mai te mahana mātāmua mai ā hoʻi, iā ʻoe i fāriu i tō ʻāʻau i te ʻimiraʻa i te ʻite ra, e faʻahaʻehaʻa iā ʻoe iho i mua i te aro o te Atua, ʻua faʻaroʻohia tā ʻoe i ani i reira, e i haere mai ai hoʻi au nei, nō taua ani nā ʻoe ra. Alors, i mua i teie fifi, e aha te ʻohipa tā Taniera i rave, ʻua pure ʻo Taniera, e ʻua haʻapae i te māʻa, nō te aha, nō te tuʻu pauroa ia iāna i roto i te Atua, e ʻia faʻaʻite mai te Atua i te mea e moʻehia ra iāna, ʻaita ʻōna e māramarama ra, e tae ia ia merahi ʻo Tāperiera, ʻo tei mono atu i te tiʻaraʻa o Rutifero, ʻo tē haere mai nei e faʻaʻite iā Taniera, ʻārauaʻe iho e tātou e hiʻo atu ai ia, e haere roa te 11, te pene 12 ia, haere mai rā te merahi nō te haʻamāramarama iā Taniera, nā roto i te ʻōrama, e haʻamau te auraʻa o teie parau tāna i faʻaroʻo, e haʻamau ia tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻaore rā faʻanahoraʻa, ʻo tē au i ʻitehia, e ia tauturu i tōna ra mau taʻata, i roto i te reira mau fifi tātātani, e faʻaineine mai ra, nō te pupu taʻata o te Atua, tātou ia i teie mahana, e hiʻo ia tātou i ʻō nei, mea nāhea te arataʻiraʻa o te parau tohu, e haʻamāramarama ra ia tātou e, terā ia, nā ʻō, nā ʻō, nā ʻō. Te tahi manaʻo e hōroʻahia mai i ʻō nei, ʻo Taniera, tā Taniera i rave i roto i terā taime fifi ai ʻōna i tōna e taʻa ra, nō te mea rā atu ai ra te tahi mau ʻohipa, tei niʻa aʻe i tōna māramarama e tōna ʻite, ʻua tuʻu rā ʻōna iāna i roto i te Atua, nā roto i te pure, e te haʻapaeraʻa māʻa. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e te ʻorometua Freddy Tāputu, e hou tātou e haere mai ai i tō tātou ʻorometua Didier, e hinaʻaro nei te manaʻo e haʻamāuruuru maitaʻi i tō tātou tuahine Georgine Teno, māuruuru i te ʻāmuiraʻa mai i te poʻipoʻi nei, e teie mau parau tā ʻoe e faʻatae mai nei, tō ʻoe mau tāvini. Māuruuru maitaʻi. Tō ʻorometua Didier, i roto paʻi i teie parau i taiʻohia nei, ā? Ia hiʻo anaʻe mai tātou, mai te mea ra, tē vai ra te tahi merahi a te Atua i aro paʻi i te ʻenemi, i roto i terā roaraʻa e toru hepetoma, mai te peu atu e haʻapaeraʻa, ā? Toru hepetoma, nō te aha paʻi e maoro ai paʻi te reira aroraʻa i mua paʻi te reira merahi e te tahi. E aha te tahi manaʻo nō ʻoe e tō ʻorometua Didier? Māuruuru maitaʻi i tēnā uiraʻa, e parau tiʻa roa ia te reira, nō te aha paʻi te ʻāʻari paʻi e haʻamaunohia i te reira ra taime, ā? Te reira. Te uiraʻa, te uiraʻa rahi hoʻi ia, e te uiui noa ra e te taʻata tae mai i teie mahana, nō te aha paʻi i terā ra taime i ʻōrure ai ʻoia i te hau ra, i ʻore paʻi ʻoia i haʻamauhia i te reira ra taime. Ā? I haʻamauhia paʻi ʻoia i te reira ra taime, ā? E te parau ia tā tātou e hiʻo mai nei i teie poʻipoʻi nei, i au tā ʻoe e uiraʻa. E taiʻo atu ʻo te hōʻē ʻīrava, e taiʻo atu ia ʻoe te ʻīrava, tei roto ia Petero 2. Tei roto ia Petero 2. Petero 2. Pene 3. Pene 3 e te ʻīrava 9. Te ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra tā tātou parau. ʻEiaha te tāhoʻo atu i te ʻino, i te ʻino, e te faʻaʻino, i te faʻaʻino, e mea ʻē rā, e haʻamaitaʻi tā ʻoutou, e haʻamaitaʻi, ʻo te reira hoʻi te mea i parauhia ia ʻoutou i noaʻa ia ʻoutou maitaʻi. Te ʻohipa e faʻaruruhia ra i raro aʻe i teie nei raʻi nei, tē ʻitehia ra, tē ʻitehia ra i raro aʻe i teie nei te ʻino rahi. E ʻere nō ʻīnaʻa nei. E nā teie ʻino te haereraʻa mai. I te hepetoma maʻiri nei, hiʻo mai nei tātou tā tātou nei parau, i roto ia Mataio te pene 13, ʻīrava 13, i roto ia terā, teie nei fatu faʻaʻapu o te ueue huero. E tae ra te ʻīrava 27, tē nā ʻō ra paʻi te parau rave ʻohipa ē, e taʻu fatu, ʻua ueue nā ʻoe te huero maitaʻi. Nō hea paʻi e teie parau tītānia i tupu mai ai? Mea nehenehe maitaʻi te parau ʻuna nei, ā? Mea nehenehe maitaʻi te parau ʻuna nei. Nō te aha, tē pāpū ra te manaʻo ē i roto teie parau, ʻaita atoʻa te parau tāvini i ʻite nō hea mai teie parau ʻino. Tā rātou ʻite. Te auraʻa i muri teie manaʻo, teie nei taʻata ueue huero ʻino, tei roto ʻōna i te tāponiponi noa ra. Te auraʻa ʻaita ʻōna faʻaʻite e aha noa nā ʻōna te tumu teie ʻohipa. Te fā rahi i roto i teie nei tāponiponiraʻa nōna ra, ʻia hoʻi te faʻaʻinoraʻa niʻa hoʻi i te Atua. ʻIa hoʻi paʻi te mau parau atoʻa niʻa hoʻi i te Atua. ʻIa faʻahoʻi pō ra te uiraʻa ia i matara mai te peu, nō te aha paʻi ʻaita ʻōna i haʻamou i reira ra. ʻAita, e au ʻia ʻite maitaʻi e tāna pāhonoraʻa i muri, vaiho ia tupu ʻāpitipiti noa. Ia tupu ʻāpitipiti noa e te mahana ʻoʻotiraʻa nā ʻa māʻitiʻiti mai ai. I roto i teie parau, tē pāpū maitaʻi ra, nō te aha ʻoia pereʻoʻo vaiho parau ai ē, vaiho ia tupu ʻāpitipiti noa. ʻOia atoʻa ia teie tā ʻoe e ui nei. Nō teie e toru hepetoma, teie e toru hepetoma, nō te aha paʻi vaiho ai teie e toru hepetoma. Mea faufaʻa, ia vaiho ia tupu ʻāpitipiti noa. Te mahana ʻoʻotiraʻa, ʻa ʻoʻoti mai ai. Nō te mea, hōʻē taime teie ʻo tei vaihohia nō te mau taʻata e i māʻitiraʻa i tāna māʻitiraʻa. Te auraʻa ia hiʻo na tāua te pae nō te Atua, i roto i tāna pāhonoraʻa, ʻo te Atua, tē vaiho ra ʻōna hōʻē taime, tē faʻaʻite mai ra ʻōna i tōna aroha te taʻata. Mā te parau ē, teie ʻuna nei te ʻino nei i raro nei, e vaiho ra ʻōna hōʻē taime nō te taʻata, nō te feruri maitaʻi ra i roto i tōna oraraʻa e nāhea rā ʻōna. ʻUa hōroʻa pauroa mai ʻōna te rāveʻa atoʻa, ia taiʻo na e tātou te papaʻi, mai te faufaʻa tahito tae mai te faufaʻa ʻāpī, hōʻē fā rahi tā te Atua. Te parau, ia ora te mau taʻata atoʻa. E i roto teie ʻāʻamu o teie nei tītānia e te tītona, tē faʻaʻite mai ra te Atua i tōna aroha. Te mahana e huhutihia ai, e ʻitehia ai nō hea rā teie pae taʻata nei. Te parau ia nō te haʻamoriraʻa. E ʻitehia nō tehea pae terā, e nō tehea pae terā. Te auraʻa ra ia hiʻo na hia mai i roto i teie parau. E taiʻo na hoʻi tātou ia Petero 2, pene 3 ʻīrava 9, mai te mea ra ē, ʻua vaiho ʻōna hōʻē taime. ʻUa vaiho te Atua hōʻē taime, e taua taime ra, e taua taime ra, hōʻē ia taime ē, e ia ʻitehia mau na ē, ʻo vai mau na tō muri teie mau ʻohipa ʻino nei. Nō te faʻaʻite ra ē, ʻo vai mau na teie tāponi ra, e ʻore ra e faʻaʻite iāna, e tē ueue ra ʻōna i teie huero tītānia nei. Te auraʻa ra teie parau, i vaiho tā Taniera parau atu, ʻeʻere te parau ʻē atu. Te parau hoʻi ia nō te hōʻē tau, e ʻitehia ai te mau mea atoʻa. ʻUa ʻite tātou ia taiʻo na mea tāua te puta ʻĀpōtarupo, te taime terā ʻoia e haʻavā atoʻahia ai. I reira te mau mea e tupu atoʻa ai. Ia ʻite tāua te parau nō te haʻavāraʻa, tāua te fare haʻavāraʻa. E au tā tātou hōʻē parau faʻaʻite. ʻAore rā, hōʻē ʻohipa, ia ʻite ē, teie te tumu i hape ai. ʻOia atoʻa teie taime i vaihohia, vaihohia, ia ʻite te ao taʻatoʻa. I te hape i ravehia mai, e te tumu o taua hape ra. Tāʻu ia i māramarama ra i roto teie papaʻi tāna i papaʻi ia Taniera ra. Te vaihoraʻa ia terā taime, e te hōʻē mahana, nā te mau mata atoʻa hoʻi e ʻite. Teie te tumu e tāna i faʻatupu e ʻoia mau teie, e rave nei teie e ʻohipa nei. Terā ia, ia au niʻa i teie tumu parau, tē hōroʻa mai ra te Atua hōʻē taime faʻahou nō tātou, nō te māʻiti maitaʻi ai tā tātou māʻitiraʻa. E nītiʻo mai te rā, ʻoia te parau rahi i teie mahana, terā te parau rahi, parau rahi faʻahiti nā ia, hōʻē atu. E au i ʻaraʻara te mata. I roto tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie mahana, e au i ʻaraʻara te mata. E au i ʻaraʻara te mata. E mai tā tātou i faʻahiti i te ʻāraʻu aʻera, tei roto ʻōna i taua tāponiraʻa 10 e ʻita roa atu. Tē vai ra te mahana, e ʻaraʻara te mau mata atoʻa, e faʻaʻite i te ao taʻatoʻa, e faʻaʻite te Atua i te ao taʻatoʻa, eʻita paʻi te Atua e faʻaʻite. Nā Tātani noa ra e faʻaʻite mai i te ʻino tāna i faʻatupu. E i roto i taua ʻino ra e ʻite mai teie te taʻata ē, ʻo ia te tumu i muri i taua mau mea nei. Terā ia te pāhonoraʻa tāʻu nā ʻaru e parau nō teie taime nei, māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, e te ʻorometua DJ, nō te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ra, te reira atoʻa mau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo mai ra i mua ia tātou, māramarama maitaʻi tātou ē, e aha mau ā te ʻohipa e tupu ra, e aha rā te faʻaotiraʻa a te Atua, nō te aha te Atua i haʻamou ʻoiʻoi ai i teie faʻanahoraʻa, e i roto i tā tātou ʻīrava tāmau tē parau maitaʻihia ra ia te parau nō Ietu, nāna e haere mai, e haʻamou roa i te mau ʻohipa atoʻa a te tiaporo. E taiʻo ā vau i teie ʻīrava nā tātou i roto i te Taniera, Taniera pene 10, ʻīrava 13, e uiraʻa tāʻu hinaʻaro nei e ui i tō tātou ʻorometua Manate. Taiʻo atu vau i te ʻīrava nō tātou, tē nā ʻō ra, ʻo te ariʻi rā o te pātireia ra o Peretia tei pātoʻi mai iāʻu, e piti aʻenei ʻahuru hōʻē tiʻahapa i te mahana, e inaha, ʻo Mitaera te hōʻē ariʻi rahi, tei haere mai e tauturu iāʻu, i maoro ai hoʻi au i reira, i ō te mau ariʻi nō Peretia ra. ʻOrometua Manate, i roto i teie ʻīrava nei, mai te mea rā terā merahi i haere mai e paraparau iā Taniera, e tē nā ʻō ra paʻi ʻōna i muri mai, tē vai ra terā merahi, ʻo tei haere atoʻa mai nō te tauturu raʻa iāna, ʻo Mitaera te iʻoa, tē nehenehe ānei ʻoe haʻamāramarama mai iā tātou, ʻo vai mau teie? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Nevada, tē ʻite ra tātou i roto paʻi i teie ʻaroraʻa rahi, teie ʻaroraʻa e tupu ra i roto i te Atua e ʻo Tātani, tē faʻahitihia ra te parau ia nō Mitaera. Teie merahi ʻo Mitaera, nō hea roa mai ʻōna? Nō hea roa mai teie merahi? Nō te mea, te mea noa tā tātou i ʻite, tē vai ra te merahi ʻo Tapriera. Tapriera hōʻē o te merahi. ʻIa tae anaʻe tātou i roto i te puta Taniera, i te pene 12, ʻīrava mātāmua, tē faʻahitihia ra te parau atoʻa nō teie merahi. Tē nā ʻō ra ē, ʻia tae i te reira ra tau, e tiʻa mai ai te ariʻi rahi ra ʻo Mitaera, ʻo tei tiʻa mai e faʻatiʻa i te mau tamariʻi a tō ʻoe ra mau taʻata. I reira te anotau ahoaho, ʻaita ia ahoaho mai te tupuraʻa mai o te fenua ra, e tae roa aʻenei i teie nei taime. ʻIa tae hoʻi i te reira tau, e ora ai tō ʻoe mau taʻata, te feiā atoʻa i pāpaʻihia i roto i te puta ra. ʻIa hoʻi nei mai tāua, tātou pauroa, i roto i te puta ʻApotarupo, i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 12, e te ʻīrava 7, ʻua faʻahiti-faʻahou-hia te parau nō teie merahi ʻo Mitaera. Tē nā ʻō ra i roto i te puta ʻApotarupo, pene 12, e te ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e tamaʻi tei te raʻi. ʻO Mihaera e tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni, e ʻua tamaʻi mai ra te teni e tāna ra mau merahi. I ʻō nei tē ʻite ra tātou ē, ʻo vai taua merahi ra. Ā? ʻO vai taua merahi ra. Nō te aha teie merahi i haere mai ai e fārerei iā Taniera, nō te haʻapiʻi iāna, ʻaore rā nō te faʻaʻite iāna, haʻamāramarama iāna i te mea tāna i ʻite i roto i tāna ʻōrama. E nō reira, hou teie merahi a haere mai ai e faʻaoti i tāna ʻohipa i roto i teie nei ao, faʻaoti te ʻohipa tāna e rave ra. Ā? E au ia e parau paʻi tāua, ʻo te hōʻē teie merahi nō te pāruru i tōna iho nūnaʻa, te nūnaʻa o te Atua. Nāna e ārai, nāna e arataʻi, nāna atoʻa ia e faʻaitoito. Ā? ʻO tā teie ia merahi i haere mai e tauturu iā Taniera. Nō reira, tē faʻaʻitehia ra iā tātou i ʻō nei ē, ʻo te Atua, eʻita te Atua e vaiiho noa i tōna mau tāvini ʻo rātou anaʻe, i raro aʻe i te raveraʻa a te ʻino. Nō te mea, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, i roto i te mau ʻāpaparaʻa a te Atua, tē vai ra i roto i te nuʻu o te raʻi, te nuʻu a te Atua, tē vai atoʻa ra te tahi mau feiā ʻo tē nehenehe atoʻa e tauturu i te reira. ʻO Mihaera ia tītaʻi. Teie nei, ʻia hiʻo mai tātou, taeaʻe Nevada, ʻia tāmata paʻi tātou i te tātara, e aha paʻi, e aha te auraʻa o teie nei iʻoa, ʻo Mihaera. Nā roto i te reo farāni, tē parauhia ra ē ʻo Mikael. ʻO Mihaera, tātarahia nā roto i tō tātou reo, tōna auraʻa, e auraʻa tōna. Teie paʻi iʻoa ʻo Mihaera. Mihaera, terā ia tōna auraʻa, mai te Atua ra te huru. ʻO vai paʻi i roto i te Pīpīria, nehenehe tātou e parau ai ē, terā atoʻa tōna huru, mai te Atua ra tōna huru. Ā? ʻAore rā, e ui paʻi tātou ai ē, ʻo Mihaera, tōna auraʻa, ʻo vai tei nehenehe e tiʻa i te tiʻaraʻa o te Atua. Terā ia tōna auraʻa ʻo Mihaera. ʻUa ʻite tāua i teie mahana, ʻia au te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, ʻo Ietu Metia, tei tiʻa mai te Atua ra te huru. E ʻo Ietu Metia anaʻe, tei faʻaoti, ʻaore rā, tei hōroʻa i tōna taʻatoʻaraʻa, ʻia nehenehe i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa Atua, e ʻamo atoʻa ai ʻoia i te tiʻaraʻa o te taʻata, ʻia nehenehe e tauturu ia tātou, ʻia nehenehe e fātata atu ai tātou, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia māramarama ē, tē vai ra te tahi mau hāmani ʻino ra e tupu ra, mai te ʻōmuaraʻa tae roa mai i teie mahana. E tae noa atu i te taime e hoʻi mai ai teie nei Fatu tō tātou ia Ietu Metia, ʻo ʻoia anaʻe ia te aha, tē nehenehe e haʻamau i te reira. ʻIa hoʻi anaʻe mai tō tātou Atua Ietu Metia, e haere mai ʻoia nō te haʻamauraʻa ia i te mau mea atoʻa tāna i ʻōpua, mai te mātāmua tae roa mai i teie mahana, e tae noa atu i roto i te mure ʻore o te oraraʻa. ʻUa ʻite rā tātou, mai tā te ʻorometua Tiki e faʻahiti ra. E ʻere nā te Atua e haʻamou ia Tātani. E ʻere atoʻa nā te mau tāvini o te Atua e haʻamou ia Tātani. Nāna iho e haʻamou iāna iho, nō te mau ʻohipa ʻino atoʻa tāna i rave ra. ʻAore rā e parau paʻi tāua ē, nā te mau raveraʻa ʻino tāna i rave, tāna i ʻōpua, e hohoni iāna, e ʻamu iāna. Tē ʻite ra tātou ē, te reira, teie merahi, tāna faufaʻa, tōna tiʻaraʻa, ʻo ʻoia atoʻa ia tei pāruru i te aha, i te faʻatereraʻa a te Atua. ʻO ʻoia ia tei pāruru, tei ʻimi i te mau rave atoʻa, ʻia ʻore te faʻatereraʻa a te Atua, ʻia haʻataupupūhia, ʻaore rā, ʻia faʻaʻinohia, ʻia rave māmānohia, ʻia haʻamau roa, ʻua haʻamau ra te Atua i tāna faʻatereraʻa, i niʻa iho ia i te parau o tōna here, tōna aroha. Mai tā tātou i tuatāpapa iho nei. Nō reira, teie ia te ʻohipa, ʻaore rā, teie te tuhaʻa ʻohipa, tā teie merahi e rave ra. Maoti rā, haʻamau ra ʻōna ia, tauturu ra ʻōna ia i tōna tāvini, ia Taniera, e ia tātou atoʻa i teie mahana. Nō reira, tē ʻite pāpū nei tātou ē, i muri mai te reira, i muri mai paʻi teie ʻaroraʻa ʻo tē tupu ra i roto i te maitaʻi e te ʻino, ia Tātane e ʻo te Atua. ʻO te hōʻē teie ʻōrure hau, ʻaore rā te tahi ʻaroraʻa i te pae vārua. E ʻo te Atua iho, tae noa atu i tāna mau merahi, nā rātou iho e haʻamau, e faʻaoti i te faʻaotiraʻa a te Atua, ʻaore rā i te ʻohipa a te Atua, nā roto i te hinaʻaro o te Atua. Terā rā tē vai ra te ʻenemi iho, e tē ʻimi ra ʻoia nā hea e haʻatūrori i te mau ʻohipa atoʻa o te Atua. Nō reira, nō tātou i teie mahana, tē ʻite pāpū nei tātou ē, ʻua haere mai teie merahi e tauturu ia Taniera, e nehenehe atoʻa tātou e tiʻaturi, nā roto ia i te tautururaʻa a te Atua, e nehenehe tātou atoʻa e ʻite i te tahi mau mea maitaʻi e te faʻahiahia nō tātou. Māuruuru maitaʻi i te ʻorometua Manate nō te reira mau manaʻo atoʻa, mau ʻīrava atoʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra i mua ia tātou, haʻapāpūraʻa, ʻo vai mau rā, teie merahi i haere mai e tauturu, ʻoia hoʻi, Mihaera, e parau paʻi ia tātou ē ʻo Ietu iho teie i haere mai nei. E nō reira, e haere ā tātou i mua i roto i tā tātou mau uiraʻa, e hinaʻaro nei au e ani tō tātou ʻorometua Tāputu Freddy, mai te peu e nehenehe e taiʻo mai i te tahi ʻīrava nā tātou i roto i te Teteronome, Teteronome pene 32, e te ʻīrava 17. Teteronome pene 32, i te ʻīrava 17. ʻOia. Māuruuru maitaʻi, Pastor. Māuruuru maitaʻi, e Nevada, nō teie aniraʻa. E taiʻo i roto i te Teuteronome pene 32, e te ʻīrava 17, ā? E te reira mau. ʻOia, tē nā ʻō ra, ʻua hōpoi rātou i te tūtia i te temoni, ʻaore i te Atua, i te mau atua, ʻaore i ʻitea e rātou ra, i te mau atua ʻāpī, nō ʻitea aʻera, ʻaore hoʻi i mataʻuhia e tō ʻoutou hui metua ra. Te uira paʻi i ʻū nei e te ʻorometua Tāputu Riti. I roto paʻi i terā mau atua, tā teie mau taʻata e haʻamori nei, mai te mea ra paʻi, ʻo vau terā hiʻo ra mai te reira, e tē vai ra hoʻi ia terā paʻi, terā tiʻi, nā reira tātou i parau, i mua ia rātou, mai te mea ra rā, e ʻere paʻi terā tiʻi noa, tē vai ra rā terā mana, i muri mai i terā mau tiʻi. E aha paʻi, e aha tō ʻoe manaʻo, terā paʻi ia tāʻu hiʻoraʻa, e aha rā te tahi manaʻo tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai, nō tātou e tauturu ai tātou. ʻOia mau, te faʻahaʻamanaʻohia mai ra ia tātou e tā tātou tumu parau, ʻia pūʻoi mai tātou te reira mai i ʻō nei, mau terā te parau ia nō terā ʻaroraʻa rahi, i tupu i niʻa i te raʻi, e ʻo tei tupu i niʻa i te fenua, e ʻo tē tāmau noa ra i te tupu i teie nei, e tae roa atu i te mahana e hoʻi mai ai Ietu, ʻia au i terā ʻīrava, i roto i te Ioane 1 pene 3, ʻīrava 8, e riro Ietu, e haʻamou roa ai, i te ʻohipa tā Tātani i rave, ʻoia hoʻi terā haʻavare, tāna i haʻavare i niʻa i te raʻi, e tāna i haʻavare mai ia tātou te taʻata nei, e mea ʻino te Atua, mea ʻino tāna ture, mea ʻino tāna faʻatereraʻa, ʻeiaha e auraro ʻoia i te Atua, ʻeiaha e haʻapaʻo i tāna ture, faʻatea mai, e rave mai tō tātou tiʻamāraʻa. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē te tiʻamāraʻa mau, terā ia tā Ietu e parau ra ē, nā te Tamaiti ʻoutou i faʻatiʻamā ra, ʻua tiʻamā mau ia ʻoutou. I raro aʻe i te tahi faʻanahoraʻa ʻē atu, ʻaita ia ʻoutou e tiʻamā, tei roto ia ʻoutou i te haʻavare a Tātani. Ara, i ʻō nei, te tahi manaʻo e hōroʻahia mai ra, i roto paʻi i te ʻōmuaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, i roto i te mau manaʻo mātāmua roa, te hinaʻarohia ra paʻi, haʻapāpū noa ia tātou ē terā ʻaroraʻa, tē vai tāmau noa ra ʻōna e tae roa mai i teie mahana. E ʻo Tātani, e taparahi taʻata e metua nō te haʻavare. Teie nei, e aha ia te mau rāveʻa tāna e rave nei, i niʻa iho i te taʻata, i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻia vare noa atu paʻi te taʻata ē, e haereraʻa mau terā. ʻUa ʻite mai tātou i maʻiri aʻe nei, te tahi paʻi ʻīrava e hōroʻahia mai ra, i roto paʻi i terā parau nō te ʻaroraʻa, i roto pū i te Atua e ʻo Tātani, i roto pū ia Ietu e ʻo Tātani, terā ia i roto i te Mataio pene 4, e terā tāmataraʻahia Ietu i roto i te mētēpara. Tē vai ra tāmataraʻa mātāmua nō niʻa i te māʻa, te piti e arataʻihia Ietu i niʻa roa i te porotito o te hiero, e te toru, terā ia e arataʻihia Ietu i te tahi vāhi teitei roa i niʻa i te mouʻa, e riro Tātani, e te vauvauraʻa mai mua i tōna ra, te faʻahiʻoraʻa ia Ietu, i te mau pātireia atoʻa e tō rātou hanahana. Mā te parau ē, ʻua hōroʻahia mai iāna ra. E nehenehe ʻōna e hōroʻa nō Ietu, e au ra Ietu, ʻia tāhopu mai, e ʻia haʻamori mai iāna. Te tara ia tātou te haereraʻa mātāmua, te piti o te toru, e te toru, te vāhi teitei roa ia, tō Tātani hinaʻaro, maoti rā, ʻia haʻamorihia ʻōna. Te auraʻa ra, ʻia manaʻohia paʻi, ʻaore ʻia tiʻaturi te taʻata, ʻōna paʻi tō niʻa roa, ʻo te au, ʻia haʻamorihia atu, ʻia faʻateitei, ʻia ʻāruehia. Teie nei te parau ra a Ietu, ʻeiaha, ʻaita, e haʻamori tātou i te Atua anaʻe te haʻamori, ā? E ʻua hōroʻa mai ia te Atua i te reira haʻapāpūraʻa, i roto i tāna ture, nā ture 10 ʻaore, e te ture maha, tē nā ʻō ē, haʻamanaʻo i te mahana tāpati, ʻia haʻamoʻahia ia, ā? E rave ʻoe i tā ʻoe ʻohipa i nā mahana atoʻa e ono, te mahana tāpati rā, nō tō Atua ra ia, nō Iehova, ā? ʻIa ʻoe e rave i te ʻohipa i te reira mahana, e mahana haʻamoriraʻa te reira. I teie mahana, terā ia tā tātou e ʻite ra, e piti paʻi ia faʻanahoraʻa, tātou rā, haere tātou i roto i tā te Atua i parau mai, te reira anaʻe e hau ai tō tātou ʻāʻau, e parahi noa ai tātou i roto i te hau, nō te mea, tē ʻāfaro noa ra. Haʻamanaʻo noa tātou, tā tātou tumu parau nō teie tuatāpapa atoʻa, te aroha o te Atua, e te parau-tiʻa. E aroha te Atua, te Vārua o te Atua e aroha, Vārua aroha, i roto rā i te ʻohiparaʻa, e rave ia te Atua i te mea ʻāfaro, te ʻohipa ʻāfaro. E te reira huru, e aroha, e te parau-tiʻa, ʻo tō te Atua te reira huru, e ʻere te reira i tō Tātani huru. Ara, teie i ʻō nei, te parauhia ra, e te mau taʻata ʻāti Iuta, ʻĪteraʻera, ʻaita ia rātou haʻamori ʻaore i te Atua, tē haʻamori ra ia i terā mau atua ʻē, e faʻahohoʻahia i toro. Mā te manaʻo ē, terā te Atua mau. ʻAita, i muri mai i te reira mau tiʻi, nō te mea e ʻere i te Atua mau, e mau mea haʻavare, tē nā ʻō ra, e mau temoni, tō muri mai i te reira. ʻUa faʻatere i tō paʻi e, ia rātou e parau rahi roa, ʻua tae mai te ʻevaneria i ō tātou nei, te parau mau ia, te parau ʻāpī ʻoaʻoa. Nā mua atu ra i te ʻevaneria a tae mai ai, e ʻere ia te parau ʻāpī ʻoaʻoa, tei roto te taʻata i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē atu, e māuruuru ra i te Atua, nō te mea ʻua hōroʻa mai te Atua i te ʻevaneria, e te reira rā, tūtonu noa i tō tātou mata i teie nei i roto noa i tāna parau, tei reira atu ai, nō te mea tei roto i tāna parau te oraraʻa e mai, e te ʻāfaroraʻa mau, nō ʻo vai te Atua mau, e ʻo vai te au ia tātou i haʻamori. Nō te reira, taua Atua mau ra, tei haʻapāpū mai tāna arataʻiraʻa, tāna faʻanahoraʻa, nō tō ʻoutou oraraʻa e tāʻu mau tamariʻi, i te taime i hōroʻa mai ai te Atua i tāna ture 10, i niʻa i te mouʻa Tinai, vaiiho atu ai te taʻata ʻĪteraʻera, ʻia haere nā roto i te medebara, tāpae atu ai i roto i te fenua tapu, i roto i te fenua tapu, ʻoia hoʻi ʻo Tanaana, i reira ia te Atua e haere tino roa mai ai, nā roto i tāna tamaiti, ʻo Ietu Metia, e te taʻata atoʻa e fāriʻi atu ia Ietu Metia, e aha ia te ʻohipa, e haere roa ia tāna ture i roto roa i te ʻāʻau, terā e pāpaʻihia ra i roto i te Ieremia pene 31, e reva hoʻi atu nei i te papa ʻōfaʻi, mea pāpaʻihia e te rima o te Atua, nō te mea rā ʻua fāriʻi i te Atua, tei roto roa atu ra i te ʻāʻau. E i roto roa anaʻe i te ʻāʻau ra, terā e tāpaʻo ra e parau ra ē, e ʻere ʻo vau teie ora nei, te Metia rā tei ora nei. Nō reira, haere noa anaʻe tātou i terā ʻīrava i hōroʻahia mai ra, tē haʻapāpū noa mai ra, i rāpae au aʻe i te Atua ra, ʻītoro e haʻa nā atua, e temoni ia, te ʻāfaroraʻa mau, e temoni ia, ʻo Tātane ia tā te haʻamori atu nei. Te au ra mea ʻaravihi ʻo Tātane ia i roto paʻi i te faʻahemaraʻa i te taʻata, e tae roa atu paʻi i te manaʻo o te taʻata, i niʻa i terā manaʻo ra, e rave mai te tahi tāpū rāʻau, hāmani te hōʻē ʻītoro, ʻo te faʻaʻite ra i roto i te Taramo 135, rāʻau nō te reira, ʻaita tō rātou e hau ra, ʻaita tā rātou e parau. Teie ia fifi parauhia nei. Nō te faʻaʻite noa ia i terā manaʻo ē, tei roto hoʻi tātou i te parau nō teie ʻaroraʻa rahi, e ʻo Tātane, tē rave nei ʻōna i tāna mau faʻanahoraʻa atoʻa nā roto i te haʻamoʻe iāna. ʻAore paʻi ʻōna i ʻite atu ē, tātou e, ʻia parau anaʻe tātou ē, ʻaita hoʻi ʻōna e vai nei. E vera paʻi te taʻata i roto i te parau, ʻaita ʻo Tātane vai nei, mea au roa nā Tātane terā huru parau, e nehenehe ʻōna e rave noa vātea, tiʻamā mai te i tāna hinaʻaro rave, nō te mea ʻeita e manaʻohia te vai ra ʻōna, e ʻōna te tumu. Māuruuru maitaʻi, e mea tātou ia te ʻorometua Didier, e pēnei aʻe teie paha te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe e pūʻohu mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te mea tau miniti noa e toe ra i mua ia tātou. E, mea au i niʻa iho i teie parau, tē vai ra te tahi ʻīrava taʻa hinaʻaro ra taiʻo atu, hōʻē ā manaʻo e te Teuteronomi, i roto i te Torinetia hōʻē pene 10, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaore teie rā tāʻu parau, tā te ʻētene i faʻatūtia ra, i faʻatūtia ia, i faʻatūtia ia nā te mau temoni e ʻere nā te Atua. ʻAore hoʻi au i hinaʻaro e ʻia ʻāmui atoʻa ʻoutou i te haʻamoriraʻa temoni ra. E hoʻi noa mai ā teie manaʻo nō tātou e hoa here mā, e rave rahi atu ai nei i ō tātou nei, Porinetia nei, i roto i te reira faʻanahoraʻa, teie nei rā te ʻorometua Didier, nō te tautururaʻa paʻi i te taʻata atoʻa tei roto i te reira faʻanahoraʻa, e haʻamori ʻītoro e haʻa nā atua, e aha te tahi mau parau tā ʻoe e nehenehe e hōroʻa mai i mua ia rātou atoʻa, nō te piʻiraʻa paʻi i teie huiraʻatira, teie mau nūnaʻa atoʻa tō te Atua, ʻia nehenehe hoʻi mai i te Atua ra, ʻia haʻamori i te Atua parau mau. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Didier, e faʻahoʻi roa atu ai ia te pureraʻa hopeʻa ia ʻoe ra. Ok. Māuruuru maitaʻi ia, nehenehe ā terā uiraʻa tā ʻoe, mai tā ʻoe faʻahiti ra ʻua potohia te hora, ā? Tau piti miniti noa toe. Māuruuru maitaʻi i terā uiraʻa tā ʻoe. Te parau mātāmua roa, e ʻaraʻara te mata. Faʻahiti nei iho nei au nei, ʻo Tātane e huna noa ra ʻōna iāna. ʻAita ʻōna faʻaʻite ra nāna teie mau ʻino e faʻatupu nei. Huna noa nei, e te manaʻo rahi hoʻi ia o te taʻata e hoʻi hoʻi i niʻa i te Atua Metua. Nā te pariraʻa iāna ʻo ʻōna te tumu, nō te aha e te haʻamau atu, nō te aha, pauroa te parau uiraʻa e hoʻi ʻōna i niʻa i te Atua Metua. E parau ra taʻa hinaʻaro e taiʻo i te mea roto ia Ruta te pene 4, ʻīrava 6. Te parau terā te taime i faʻahemahia ʻo Ietu. Faʻahemahia ʻo Ietu e te tiaporo nei. Tē nā ʻō ra, e hōroʻa atu vau te hau, e te hinuhinu o te mau fenua ia ʻoe. ʻUa pūpū mai hoʻi teie iāʻu. E parau teie tā Ietu, tāna parau ra iā Ietu. Te hinuhinu o teie nei ao, e hōroʻa vau nō ʻoe, nō te mea, mea pūpūhia mai te reira i roto iāʻu. E faʻanahoraʻa ra ʻia tuʻu mai ʻoe e tūturi i mua. Terā, taime faʻahemaraʻa o Ietu. Te haʻapāpū ra ʻōna teie parau, ʻua pūpūhia nōna. ʻIa haere anaʻe tāua roto iā Iopa, taiʻo anaʻe tāua iā Iopa te pene 2, hōʻē ā terā parau, terā taime tē nā ʻō ra paʻi te Atua e Tātane i nā hea ʻoe. E te pāhonoraʻa Tātane, nā te ara mai nei au. Te haʻapāpū mai teie ra ʻōna tōna tiʻaraʻa. Tei roto ʻōna te ao taʻatoʻa. E ʻo Ietu iho roto iā Ioane pene 12 ʻīrava 31, te parau ra ʻōna, ʻo te ariʻi teie o te ao. Tāua paʻi. ʻUa ʻite tāua, nā te Atua te ao i tiʻa mai ai. ʻUa hāmani te Atua i te ao. E teie ʻōna haʻapāpū nei, ʻua pūpūhia i roto i tōna rima, ʻo te ariʻi teie o te ao, e te parau ra ʻōna ki te ao taʻatoʻa ra ʻōna te ori noa ra ʻōna i raro aʻe teie nei raʻi. Terā parau, e riro terā parau e parau mau. E riro terā parau e parau mau. E ʻua riro terā parau e parau mau nō te mau feiā i ʻore i ʻāpeʻe i te parau a te Atua. Nō te mau feiā ra, e riro ra teie parau e parau tano ʻore. Nō te mau feiā i ʻāpeʻe i tō rātou Faʻaora. Te haʻapotoraʻa ia tāʻu hinaʻaro e parau atu na nei, parau nō te haʻamoriraʻa, e mea mā, e araara te mata. E araara te mata te ʻohipa i tupu i raro aʻe teie nei raʻi. ʻIa faʻatupu mai ʻōna i te taime, terā taime pāpaʻiraʻahia i roto iā Tenete te pene 3, parauraʻahia e paʻari mau tō te ʻōfī, te parau nō te paʻari. Te tahi taime mea oro nā ʻia horohia roto tōna taʻo mau. E parau-nā-hia e paʻari i roto i te reo Hepera, e matara mai terā taʻo e mea arum. E taiʻo nei tātou te taime rāua i te, ʻua vai tahaʻa noa rāua, e matara mai terā parau arumim. Te auraʻa ra te faʻaʻite mai ra teie parau, nō te mea hōʻē ā taʻo teie, arum, arumim, te auraʻa nā teie paʻari rahi i ʻahu ʻore ai rāua. Nō teie arum i arumim ia, ʻia haere rā tāua i ʻō teie parau arum, arumim, tōna aʻa mau, arama, e aha tōna auraʻa arama, être prudent. Te auraʻa i roto te mau ʻohipa atoʻa tāna e faʻatupu ra, mea feruri-maitaʻi-hia e ana. Te mau ʻohipa atoʻa tāna e ʻōpua, ʻua ʻite mau na tā ʻoia e, i hea ra ʻoia e tāpae. Te mea ia i parau ai tātou i te tahi taime, e mea mā, e araara te mata. Te ʻohipa tā te Atua e rave ra, te rave atoʻa ra ʻōna. Mā te manaʻo e i teie, te parau rahi ia o teie mahana, hōʻē atu ā nō te mea, ʻua reru roa te feruriraʻa o tātou i teie mahana. E, ʻoia ia. ʻOia ia. Terā ia. ʻUa hope roa tātou, maʻiri-roa-hia tā tātou miniti. Terā ia. Māuruuru mai te faʻaoti mai tō tātou pure. Tio mai te pō. Tō mātou Metua, māuruuru iā ʻoe nō teie pāpaʻi nei tā ʻoe i hōroʻa mai. E arataʻiraʻa, te arataʻiraʻa mai mātou nei. Mātou te mau rauti i roto i tā ʻoe ra parau. E ia nehenehe tā ʻoe parau tiʻa, ʻia taoʻahia i roto i te mau tamariʻi atoʻa o tē faʻaroʻo mai nei i teie parau poroʻi nei. Tā mātou teie pure hōʻē roa iā Ietu Metia ra. ʻĀmene. ʻĀmene.